Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai 2 keu zi 2 tingkum 2025, ntak mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Sudan kedei Omdurman Sabrein Market hechaiki ge kanggibe gene hang 54me ziemmena chai di lei ze acheu, zai 158ria gume kahzam lei ze Sudan health authoritiesme ne sa lei. Kakleube patbe ze nzenai kam mai ge lei. Zai chige kakleube patbe lam ge besuitewme ne sa ze, chige kanggibe ze Rapid Support Force, RSF, paramilitary groupme bau ta lei ze kacheu de lei. Sudan kedei ge government, country, military sipaime ze kanggime bau ne. Zai Sudan kedei gu Minister of Culture and Government gu spokesperson ne sa ze, chige ziemmena chaibe ru ge du mpuinung zai hena point ramme ne chai kangkie lei ze acheu de lei. Zai Sudan kedei ge government sipaime benai Rapid Support Force, RSFme kakge kakleube pat ze herei tewchube ze Khartoum capital gene nzikum tingkum 2023 keram keu ge tewchu lei. Zai kedeirei lui ge herei nsa ne pui di de lei, chipau luigum ze kedeirei lui ge herei ze keda di de lei. Indiaram ge du chipau chaisui ze henaikum tingkum 2025 gu budget ge â herei meru lam gene gedang ki ra hanggene kecharangkang herei meru hanggene geki ze lupat kai de lei. Indiaram ge henaikum ge herei meru hang defence sangge kecharangkang lupat kaibe ze 4,91,732 crores lupat kai lei ze kacheu lei, zai rural development hangge 2,66,817 crores lupat kai de lei ze acheu, home affairs hangge 2,33,200 11 crores lupat kai lei ze acheu, zai agriculture benai allied activities hangge 1,71,437 crores lupat kai lei ze acheu, education hangge 1,28,650 crores lupat kai lei ze acheu, health hangge 98,311 crores lupat kai lei ze acheu, urban development hangge 96,000 777 crore lupat kai lei ze acheu, zai IT and telecom hangge 95,298 crore lupat kai lei ze acheu, energy hangge 81,174 crore lupat kai lei ze acheu, commerce and industry hangge 65,553 crore lupat kai lei ze acheu, social welfare hangge 60,000 52 crore lupat kai lei ze acheu, zai scientific department hangge 55,679 crores lupat kai de lei ze kacheu lei. Zai Mexican kedei gu President Claudia Sheinbaum ne sa ze, Mexican kedei Philadelphia kacheube bam ge hereuki medical gu transport jet neilimbe poine crash tewbe gene board ge bambe lui mina hangseruk chai di lei ze kacheu de lei, zai chipau ruge napoine treatment pei ze bambe kau du chai di de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gu Governor La Ganesan ne sa ze 14 Nagaland Legislative Assembly ge paserukbe session henaikum tingkum 2025 wang rabe kezingkeu hezie 3 mai dezaine bamchu gu lei ze kacheu lei. Zai 14 Nagaland Legislative Assembly gu paserukbe session ze tingchu nches kuipi ge bamchu gu lei ze acheu de lei. Hemamai kezingkeu hezie 3 mai dezaine Kohima ge Nagaland Legislative Assembly gu Assembly Hall bambe gene. Zaine Kerala Alappuzha District ge nzenai kam mai ge kedei ndeulam gene kakleube pat ze hemi heki tuabe gene, hemi heki ne rube gene kechîngme mina hangna penâu nai napeu, pe napeu pe tingkum 96 zene, penâu pe tingkum 86 kau ze hemi ne ru cheni lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze cheni talak lo gene lei ze sa, zai chige hemi kaibe ze pe na hangge num sia gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge wang rabe Delhi Assembly election bam rabe ge kechîngme chîngsang ze penui tingkum 85 riâ chang dime, zai penui piba chu ni ze tat ru chilakme penui ki gene vote kai ra hangge bam riak pela ne 7552 riâ la lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge Beisumpui lungge Youth Organizationme gu office bearer kahechibe kelangbe ta nzenai 2 keu hezie 1 kam mai ge tew de lei ze acheu de lei, zai chige tamui pung ze pura hang office bearer kelang gai kahechime President hangge Mr. Keilungdiak Tingchang, Beisumpuiram ze kelang gai lei ze acheu. Vice President hangge Mr. Ingambe Penme, New Beisumpui ze kelang gai lei ze acheu. Pakechumbe ge General Secretary hangge Mr. Heguangting Lungbe, Nsenlo ze kelang gai lei ze acheu. Joint Secretary hangge Mr. D K Disuang, Beisumpui kam ze kelang gai lei ze acheu. Mengeu ge Finance Secretary hangge Mr. Hangbo, Beisumlo ze kelang gai lei ze acheu. Zaine paseruk ge Assistant Finance Secretary hangge Mr. Ramkohing Kesingram ze kelang gai lei ze acheu. Sena ge Treasury hangge Mr. Ntesuang Lembepai kelum ze kelang gai lei ze acheu. Desat ge Game and Sport gu Secretary hangge Sangbateng All Beisumpui kelum ze kelang gai lei ze acheu. Zai sekui ge Cultural gu in-charge hangge Mr. Ibau Beisumlo kelum ze kelang gai lei ze acheu. Zai 10 ge Statistics gu Secretary hangge Miss Ilungkeile Nzialang, Beisumpuiram kelum ze kelang gai lei ze acheu. Zai 11 ge Auditor hangge A ge Mr. Iwanglungbe Penme, Beisumpui Zangdi kelum ze kelang gai lei ze acheu. B ge Mr. Kanzeiben Riame, New Beisumpui kelum ze kelang gai lei ze kacheu de lei. Zai 12 ge Advisor hangge Mr. Alangna Tingchang, All Beisumpui kelum ze kelang gai lei ze kacheu de lei. Zai Advisor ge du B, C, D du lamui lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei, haimena ze kelum.